Bèl bonjou tout moun, bèl bonswa si sé lèswa kè zòt ka konèkté zòt, pou nou ouvè pawòl a Bondyé, pou nou ay chèché ka i tini a di nou, pou nou sav sa i tini a fè, é sa kè fo pa kè nou fè osi. Brèf, pou aprann. É jòdijou nou sanmdi 31 désanm 2022, wi, sé dènyé jou a lanné-la, mé osi nou ka ataké on nouvo lèson, on nouvo trimès. É lèson a trimès-lasa sé Jéré zafè a Mèt-la jiskatan i déviré. Jéré zafè a Mèt-la jiskatan kè i déviré. Sa sé tit a tout trimès-la, mé pou jòdi-la, pou sanmdi-lasa, 31 désanm, lèson niméwo 1 la, tit a'y sé Fè pati dè fanmi a Bondyé, fè pati dè fanmi a Bondyé. É o nivo a paragraf maké pou nou sa gadé an tèt an nou, ayen pa chanjé, toujou tini yonn. É ta simenn-la sé 1 Jan 3 vèsé 1 an vèsyon Louis Segond la, i ka di nou: Gadé ki lanmou Papa-la ka montré nou, pou kè nou ka twouvé nou kè yo ka hélé nou sé pitit a Bondyé. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil pou dènyé jou a lanné-lasa. Nou ka ataké on nouvo lèson. Aprann évè'w, sa pé ké janmé fini. É aprann dè vou osi, sa pé ké janmé fini. Lè nou ka réfléchi kè tout biten sé ta'w é kè nou ka fè pati dè fanmi a'w, sa, sa bèl menm. É lè nou adan on fanmi, nou tini rèsponsabilité, chak moun tini on biten a fè. É adan ka-lasa, chak moun sé menm biten-la kè yo dwètèt fè. Pé ké tini sala tini dwa fè on biten, lòt-la pa ni dwa fè on biten, nou tout a menm nivo-la. Mèsi dè èspliké nou tousa, dè fè nou byen konprann sa, mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Difèt kè nou krétyen, yonn adan sé biten-la pi bèl la adan rélasyon-la kè nou tini épi Bondyé, sé kè i ka fè nou konfyans pou okipé dè sé zafè a'y la si latè-la. O komansman menm a istwa a nonm é fanm, Bondyé té klè lè ou vwè i délégé Adan é Èv pou kè yo okipé yo, yo menm, dè on kréyasyon san rèl fondas. Ou pé li sa dan Jénèz 2, vèsé 7 a 9 é vèsé 15 la, mi sa i ka di nou. Létènèl Bondyé fè nonm-la pran fòm épi pousyè a latè-la. I souflé on souf a lavi-la adan tou a né a'y, é nonm-la divini on kréyati vivan. Létènèl Bondyé plasé'y adan jaden Lédèn-la, pa asi ovan. É sé la kè i mèt nonm-la kè i fè pran fòm. Létènèl fè pousé dè latè-la tout sòt dè pyébwa, bèl a gadé, é ki ka pòté dé fwi ki bon pou manjé. I fè pousé pyébwa a lavi-la an mitan a jaden-la, kon i fè pousé osi pyébwa a konnèt sa ki byen é sa ki mal. Vèsé 15 la. Létènèl Bondyé pran nonm-la, pou kè i planté si latè-la, é pou kè i prézèvé'y. Dè lòd dè nonmé sé zannimo-la, a pran swen a jaden-la, é obligasyon kè i tini a miltipliyé é dè ranpli latè-la, Bondyé fè nou sav kè nou dwètèt travay an non a li. Mé i béni nou osi épi dé mwayen pou nou sa ègzisté. Mé i ban nou swen dè jéré sa. Nou pé vwè li fè dè touché an lajan, dè fè chèk, fè sa yo ka rélé transfè élèktwonik pou pa di virman, fè dé bidjè, pòté sé dim an nou é sa nou ka ofè an légliz-la lé saba maten. Bondyé ka ensité nou a dépansé sé mwayen-la kè nou tini pou viv la kè i ban nou la, pou sa kè nou bizwen, pou sa kè lézòt bizwen, é pou kè misyon a'y vansé. Osi difisil a kwè kè sa pé parèt, Bondyé ban nou okipé dè édikasyon a sé pitit-la. I ban nou okipé a konstriksyon a sé édifis-la, é okipé dè édikasyon a sé jénérasyon-la ki ké vin la. Ében, simenn-lasa nou ké ay an pwofondè adan sé privilèj-la é sé rèsponsabilité-la ki tini dè fè pati dè fanmi a Bondyé. Nou ka bout pou jòdi-la konsa, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi. Mèsi pou trimès-lasa kè nou ka komansé vwè, pou nouvo lèson-lasa, lèson niméwo 1 la, Fè pati dè fanmi a Bondyé. Nou konprann kè sé on gran rèsponsabilité kè ou ban nou. Nou konprann kè fo nou fè jan kè ou mandé nou fè. É nou ka konprann kè sé tout alantou an nou kè nou dwètèt kléré, kléré dè limyè a vou. Mèsi jistèman pou sé limyè-la ki ké kléré nou adan sans-lasa, an priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.